Ухта да Сосногорскысь главнӧй врачьяс вочавидзисны гырысь класса велӧдчысьяслӧн юалӧмъяс вылӧ. Тайӧ школьникъясыс кӧсйӧны йитны олӧмнысӧ медицинакӧд. Аддзысьлігӧн юасисны, кӧні позьӧ велӧдчыны, ас карын либӧ республикаын, кытчӧ шыӧдчыны целевӧй договор серти да мукӧдтор. Паськыдджыка менам уджъёрт. Ухтаса 19-ӧд номера школалӧн актӧвӧй залыс тыр. Тані чукӧртчисны ныв-зон, кодъяс кӧсйӧны йитны ассьыныс олӧмсӧ медицинакӧд. А нӧшта локтісны налӧн бать-мам, медшӧр бурдӧдысь да районса став бурдӧдчанін петкӧдлысьяс. Челядьлӧн, карса да психиатрическӧй больничаяс, поликлиника, медицина катастроф шӧринлӧн Ухтаса юкӧн, пинь бурдӧдан больнича да кага чужтанін, синлӧн микрохирургия шӧрин. А нӧшта Сосногорскысь бурдӧдысьяс. Татчӧ локтіс зэв уна специалист. Та вӧсна том йӧзлы эм мыйысь бӧрйыны. Когда вы заключаете целевой договор, Том морт вермас кырымавны больничакӧд сёрнитчӧм да велӧдчыны мынтысьтӧг. Договорӧ индӧны став личӧдсӧ, студентъяслы мынтӧны стипендия. Кор найӧ локтӧны миян дорӧ прӧйдитны практика, туйсӧ тшӧтш вештӧны. Ординатураын велӧдчысьяслы ми весиг дасьӧсь кӧртымавны карын оланін. Татшӧм кокньӧдъяс студентъяслы вӧзйӧ Ухтаса поликлиника. Дерт, быд бурдӧдчанін зільӧ, медым унджык студент кырымаліс сёрнитчӧмсӧ буретш накӧд. Та вӧсна налӧн ӧдзӧсъяс век восьсаӧсь, и специалистъяс дасьӧсь ставсӧ гӧгӧрвоӧдны. Гырысь классъясын велӧдчысьяслы весиг котыртӧны больничаясӧ экскурсия. Сэні том улов вермас тӧдмасьны оз сӧмын уджыскӧд, но и оборудованиеӧн. Йитны олӧмсӧ медицинакӧд ышӧдӧны и школаса велӧдысьяс. Учебный план составлен таким образом. Велӧдчан плансӧ ми дасьтам сідзи, медым челядьлы бӧрас вӧлі кокньыджык босьтны вылыс тшупӧда тӧдӧмъяс медицина институтын. Ныв-зон пыдісянь велӧдӧны химия да биология, вежоннас 3–4 час. Топыд йитӧдын уджалам карса больничаяскӧд. Сэтчӧ зільысьяс тшӧтш волывлӧны миян дорӧ, медым сёрнитны челядькӧд. 19-ӧд номера школаын таво медводдзаысь чукӧртісны профильнӧй медицина класс. Татшӧмсӧ шуисны лӧсьӧдны и локтан велӧдчан воын. Челядьлы колӧ сӧмын ӧкмысӧд класс бӧрын сдайтны химия да биологияысь экзамен. Медклассын ӧнія велӧдчысьяс босьтӧны нин медсестра да медбратлысь специальносьт. Та могысь ӧтчыдысь вежоннас найӧ ветлӧны Ухтаса медицина колледжӧ. Аддзысьлӧм дырйи тайӧ велӧдчанінысь педагогъяс нӧшта ӧтчыдысь казьтыштісны, мый ӧкмысӧд класс бӧрын нин тшӧтш позьӧ босьтны тайӧ специальносьтсӧ, а 11-ӧд класс помалӧм бӧрын позяс велӧдчыны да лоны фельдшерӧн. Колледж вермас лоны медицинаын медводдза воськовӧн. Тшӧтш татшӧм ордымӧд матӧ 20 во сайын восьлаліс Ухтаысь хирург Павел Вебер. Сійӧ тшӧтш помаліс карса медицина колледж, кӧні 90-ӧд воясӧ босьтіс медбратлысь специальносьт. В седьмом классе я четко для себя решил, без определенного какого-то напутствия родителей или кого-то, я решил, что я... Бать-мам менӧс эз ышӧдны, медым ме бӧрйи медицина, но сизимӧд классын ме аслым стӧча шуи, мый кӧсъя йитны ассьым олӧмӧс буретш тайӧ тэчасыскӧд. Ме сэки эг весиг вермы мӧвпыштны, мый лоа ыджыд опыта хирургӧн. Медводз помалі Ухтаса колледж, а сэсся Кировса медакадемия. Дерт, эз вӧв кокньыд, 90-ӧд воясӧ медицина тэчасыс ёна киссис, но ӧні унатор та серти вежсис бурлань. Татшӧм аддзысьлӧмъяс сетӧны ныв-зонлы позянлун унджыктор тӧдмавны медицина йылысь. Коді тӧдас, колӧкӧ, буретш татшӧм аддзысьлӧм бӧрын кодкӧ окотитас лоны бурдӧдысьӧн. Хотелось узнать о целевых направлениях. Окота вӧлі тӧдмавны, кутшӧм бурдӧдчанінкӧд позьӧ кырымавны сёрнитчӧм, медым сэсся велӧдчыны вузын. Кыдзи тыдовтчӧ, та серти эм уна позянлун. Даже не задумывались на самом деле про вот зарплатную часть. Бурдӧдысьяслӧн ӧні уддоныс абу ичӧтик. Больничаяс дзоньталӧны, вайӧны выль оборудование. Чайта да, медицинаын ӧні позьӧ уджавны. Профориентациялӧн Ухтаса шӧрин ышӧдӧ том йӧзӧс ӧні нин бӧрйыны олӧмлысь ордым. Та могысь найӧ котыртӧны уна сикас татшӧм аддзысьлӧм, больнича да карса овмӧсъясӧ экскурсияяс. Ставыс сы могысь, медым школаын велӧдчысьяс вермисны бӧрйыны удж, кытчӧ окота лоас ветлӧдлыны быд лун.